ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई, मत करो इधर। ओ भाई, ओ मारो धन मत लई जाओ, ओ मारो धन मत लई जाओ थे। ओ चोर, चोर। ओ भाई, यो कई वई गयो रे फत्या रा भाई जी रे? कई वई गयो ना, नींद में कई वई गयो ना रे? ओ फत्या रा भाई जी, फत्या रा भाई जी, कई वई गयो? ए मारू धन, मारू धन, ए मारा पया लई ने नहीं गया सोड़ड़ा। ए मारा पया, ओ मारा पया वंसाड़ो, ए मारा पया। कई वई गयो फत्या रा भाई जी, उठो, उठो, उठो। अरे, अरे मारा पया, अरे। माफ करजो मने फत्या रा भाई जी, मने सूंट्यो भरनो ज पड़ेगा, नी थे उठो नी गा। आ, आ, सूंट्यो कोने भरी मारे? ओ फत्या रा भाई जी, उठो। कई वई गयो, कावो हे? उठाड़्यो कई लेवान मने? एक तो मैं, थे कण कसो सपनो देखी रहा था, ने कही रहा था, "धन, मारू धन सोड़ा लूटी जाई रहा।" अणी ती मैं उठाड़्या ने थे कही रहा, "कई लेवा ने उठाड़्यो मने?" ओ तेस तो हाउ रियो, उठाड़ी दो थे मने। कई वई गयो तो कहो थाने हसु? कई धन धन कर रहा था, थाना कुण लई गयो तो थाना पया? अरे देख तो वो, मैं असो सपनो देख्यो के हनी ए तू, आपणे घर में सोड़ा भरी गया, ने आपणे हगरू पया लई उड़िया, ने धन धन आपणे थारे सोना री चेन ने सब लई जाई रहा। मारो जी घबरी गयो यार एकदम यार। थे तो थे हनी, नींद में भी थाने धन ही सइजे। चुप रे तू, धन री बात नी है न्या। हाँ यार, ने हगरा पैसा लई जई रा, ने थेज माते आओ, मने पया दो, पया दो। अबे हाउ री ता उठाड़ी दो, नी फेर कण कई वेतू। ए फत्या री बाई, तू ध्यान राखजे। ते अबार दिवाली सीजन आई रही है, भंगार वाला नरा आवे है। कोई ध्यान राखजे घर रो, कोई मान लो इस तरह घर में भरे हरे जावे, कई हर कई ले उड़ेगा। अबे तो मने ध्यान राखनो पड़ेगा, मने न्याज रेणो पड़ेगा। राते भरी सके, दने हेंड राखी ने राते भरी सके। ओ सब लोग थाना हरका थोड़ी वे कई, कोई ईमानदार भी रेवे। कई कई री कावो तू इतरे? मने कई तू चोर बेईमान कई री है? नी, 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 थाना ने थोड़ी कई री कई। मु तो न्यू कई री थी कि अबे देखो, थाना मालूम है ज के दिवाली आई री, तो आपणे घर में साफ सफाई हालांकि मैं करी दी है, तो आपणे घर में अबे खावा पीवा रा आइटम लियाओ। खावा पीवा रो? कई दारू ने बोकड़ू वोकड़ू लाऊं कई? अरे वो नी, मतलब यो, कई बोले पिंगल, मावो लियाओ, पेड़ा लियाओ, और दो तीन तरह रा पिंगल लियाओ, और जो भी कई यो माल मसालो आई रो सब लियाओ के। हाँ, सब लियाओ, ने पया क्यां है? अबार सोयाबीन वेसीन आया हो दो तीन दिन पहला, वी पया क्यां है? तो मैं कर्जो लीधो तो वणी रामू काका ती, वाने दे दो। तो रामू काका कन ती खाली हनी 10000 रो कर्जो लीधो तो। ने ट्राली रा आया वेगा कम ती कम, मलक मने मालूम कोनी पर हगरा दई दा के 10000 में ती। तो ब्याज भी तो लाग्यू। तो एक महीना रू ब्याज कतरू है? ए वे 10-8 लाख रुपया। तो नी ब्याज काई करा? कई हगरू घर में ज वगाड़ता के हगरा पया? मारा भी सपना पूरा करवा दे मने। ओहो, थाने आगे तो मुं दुखी वई गी। ना तो घर में खावा लावे, ना खुद कई खावे, ना दूसरा के खावा दे। थे तो थे हनी गरीब रा गरीब ज रोगा। कही दो, कही दो, अबार कतरू भी केणू है, पर फिर बाद में हनी याद राखोगा मने कि हाँ यार, फत्या रा भाई जी सही कही रहा था। अरे, मु हनी नीति री बात करूं। दिवाली पे मावो लाओ, ने यो लाओ, के घर में रोटा खावा अबार कई कोनी कई, मरसा हरसा कई कोनी कई, सब खत्म होई गयो। तेल हेल, हाँ यार, ने बात कर रहा। बाई, बाई, कई वियो रे सोरा, कई मातू खाई रो? बाई, मारा भाई जी ने के नी, मने फटाका देवड़ावे। मु तो नी कहूं भाई, असा आदमी ने मु नी कहूं। थारे केणु वे, थारे फटाका सइजे तू के, मारे तो कोई मतलब कोनी। घर में मावो लावा वाते कीधु, वेरे वाते बाकी पड़्या मने। के तू। बाई के नी, बाई मन बक्के गई, बाई के नी। अबे जाई रो के सूला मे री वायदी भरूं मुंडा में, जा यां ती। ए फत्या, न्या। हाँ भाई जी, कई वयो? भणे हणे कशी कई साल री है? हाउ नंबर लायो कि नी आया हेलके परीक्षा में? हाउ आया नंबर, बढ़िया आया। कतरा पेपर सोन कतरा में ती कतरा आया? हाल तो वताड़्या कोनी है, पर बढ़िया आया। मैं लिख्यो तो मने मालम के कतरा आगा। थाना ने कईतर मालम के कतरा आया, वन टाइम टेबल में भी सब न्यू भी कई सड़ेगा। ने वैसे आठवीं तक तो न्यूज पास वूंगा। का? का तो कई मु आठवीं पास नी हुई, अब नवीं क्लास में नी हूं। ओ, बड़ा ती इतर बात करे है, का रे? हमें अबे बोल रो नी तू? क्या हमें हमें बोल रो? मु तो थाने पूछ्यो वणी सवाल रो जवाब दीदू। मां मारसाब कीधु तू के बड़ा जो पूछे नी, पहला वणी सवाल रो जवाब दो, फिर बाद में आपणी बोलो। तो मु जवाब दई दो अबे, मारी बात कहूं अबे। हाँ, बोल, बोल, कई वयो? देखो भाई जी, जस्तर की थाने खबर है, सूचना दई दूं थाना ने के दिवारी आवा री है नी, तो आपणे घर में मावो हावो, लूण मरचा, ई सब सामान लाना, तो ई लेवान जाओगा थे बाजार में, तो मने भी ले जाजो। नी, कई लाणू? आपणे घर में लूण मरचा ने सब है, मावो हावो सब है। क्यां है मावो? तो कूड़े डांडा बांधी रख्या, वीके देखवान बांधी रख्या? रोकी लीजो अबार दो तीन दिन रू दूध, वेरो मावो काढ़जो, डेयरी बंद कर दीजो अबार दूध देणू। हाँ तो मान लो मावो है, नमक क्यां है? नमक भी आपणे तराव है मेरे, अणी में ती नमक ऊ जग वणी में विधि पढ़ रखी है। तू तो अबार अंग्रेजी माध्यम में जाई रो है, तो थने तो मालूम है नमक कईतर काढ़े समंदर में ती, तो अईतर आपणे तराव में ती काढ़ लांगा। अच्छा, वो चलो ठीक है, नमक भी काढ़ लांगा, पर मरसा क्यां ती लाओगा? मरसा है नी, आपणे कूड़े गोड़ सोपी राख्या मैं दो तीन, वणा ने पीसी लांगा, अभी उक्को ही पी गई है। तो हरद क्यां लाओगा? हरद ने कूड़े वाई राखी है। हे भगवान, असो कसो सवाल कोनी, जेरो अणा कन जवाब कोनी। तो फटीका क्यां ती लाओगा, दिवाली आई री तो? अच्छा, तो तू अतरी राती फटीका वाते कर रो तो, हनी? नी लाना फटीका, तन मालूम कोनी प्रदूषण वे? प्रदूषण वे के थाने कन पया कोनी लावा अतरा? कंजूस हो थे, कंजूस। का रे इतर बोल रो, का रे है? मारसाब यो हीकाड़्यो थने है? मारसाब कीधु भी तू के दीपावली आ री है तो तुम फटीके फोड़ना फटीके, ने हमारे लिए भी थोड़े बहुत फटीके लिया ना। मारसाब भी मंगता हाज परे। हाँ तो वाह वाह, मारसाब कीधु तू के फटीका फोड़ना, ऐसा जरूरी है कई? प्रदूषण वे प्रदूषण। वणा मारसाब तो कीधु के प्रदूषण वे, वणा तो सोरा कन फोड़ाया माने स्कूल में। ई मारसाब भी हनी सोरा ने वगाड़ेगा, भणावेगा कोनी ने, थोड़ी बहुत शिक्षा दे दे, पर वगाड़ रहा वणा। हाँ भई, मारसाब री बुराई मत करो नी, हुणो। फटीका आपणे एक दो राकेट रा पैकेट। राकेट कई करेगा वणा के, केरे घर में भरेगा कई? और क्या कई बरी करी गयो मारे माते? नी लाऊंगा मु राकेट, ने देवड़ूंगा ही कोनी, हाल तो कसो ही फटीको नी देवड़ूंगा। थाना ने कई, थाना पप्पा ने भी देवड़ना पड़ेगा। के एक सोरो हूँ, कई कई कर लोगा तो धन वंसाड़ी ने? देवड़ना पड़ेगा। कायो फत्या रा भाई जी, यो फत्यो अतरो कई रो, देवाड़ो तो कोनी ने? मन तो कम ती कम इने मत देवड़ा, कम ती कम घर में खावा लियाओ कोई आइटम। अरे हाँ, हाँ, दो ही ने देवड़ाई दूंगा। बोल रे थारे कई कई सइजे। काले सालांगा, नी तो परसों तो सालांगा। ठीक है नी, मु केरा आगे झुकू कोनी, सबने मारा आगे झुकणू पड़े। यो डायलॉग तो मैं क्यां हुण्यो तको यार। और यो तो वणी पिक्चर रो है नी, वणी श्याम सुंदर रे घरे टीवी में देखी थी मैं पिक्चर, कई बोलियो तो, मैं झुकेगा नहीं साला। हाँ, हाँ, ऊज, ऊज। तो मारे दो राकेट रा पैकेट, दो अनार रा पैकेट, दो गणन चकरिया रा पैकेट, एक हुतरी बम रा पैकेट, चार टंकी बम रा पैकेट, दो चॉकलेट बम रा पैकेट, फुलझड़िया पांच पैकेट, अनार रा भी, लो कई धो नी, फटाका लाना है प्योर अनिल रा, ने हुतरी बम भी अनिल रा। तो सब सामान मिले कम से कम 5000 रा फटीका लाना है मारे हेलके। कतरा हजार रा? 5000 रा? कई 5000 रा फटीका फोड़ी ने कई मारा टापरा वकड़ावेगा कई? थाना टापरा नी वक्या तक आगे। ज्यादा बोल रो नी तू। देवड़ाई दूंगा 200-300 रुपया फटीका। ने अबे बोलियो तो वी नी देवड़ूंगा, हाँ। ए फत्या, अबे मत बोल रे तू। नी थने 200 रुपया फटीका भी नसीब में नी वेगा। अरे यार। चुप रे। ए फत्या री बाई, हमजाड़ी दे। नी थने 1 रुपया रो फटीको नी देवड़ूंगा, हाँ। कंजूस है, कंजूस है, ये कंजूस। अरे घर में रेणु के नी रेणु थारे, निकाल दूंगा घर में ती बारते, हाँ। नी, अबे कई नी बोलूंगा। घर ती बाने काढ़ दूंगा, हाँ। हाँ सब, राम राम दोस्तों। वीडियो हाउ लागी वे तो वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब, ने वीडियो ने आगे ती ज्यादा ती ज्यादा शेयर करनो है। ने ई सोरा हनी घणा जिद्देला है, मारे का सोरा थाने वेजगा, घणा जिद्देला परे। फटीका, 5000 रा फटीका देवड़ा वणा। प्रदूषण वेवा वो मालूम नी पड़े वणा। हाँ तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका अपना चैनल नीरू देसी फन। ट्यून इन।